Aijja especially ei video wa bana zadde zetará niki break up ói giyói, break up ói yar dasse tension e tension e depression or maze zor goi, ei video wa tuálla buli hámaka zoruli. Onora zodi break up ói de tákile hono dhaktor or hañse, hono giyar hañse dasse zai ar onora cánti no faiba. Zetará niki break up ói hítara sirif cánti faibo de kissú motivational hotá. Ei video gin tuñí medicine hísafe, dabai hísafe direct loi fariba, tuñí zodi break up goijjó de tákile. Añí zodi cúrur maze hoito saiddé tákile, zeñtté niki eggúa morottuar break up ó, ei morottu híba dasse báfe de, añár life céc ói giyói falla. Añár to break up ói de no, direct life óddo break ói giyói de falla. No, yián tuáñr life break ói de no, tuáñr báfaye dasse tuáñre break gorí feledde. Tuáñr báfaye tuáñre báñgi feledde. Break up mane agottú ki tuñí buzó né? Tuñí zodi break up no buzó de tákile ekká gorí subject lari felai, subject lari de tákile love or hañse zai. Tuñí zodi uggúa manúcore zodi love goró de tákile, tuñí zodi uggúa manúcore zodi love goró de tákile tuñí kissú jinis dasse buzíbolla kucíc goró. Tuñí zodi tuáñr lover híbare zodi ekkán zodi cúzuk dibar kucíc goijjó de tákile, ekkán cúzuk zodi yián do de tákile, tuñí break up ói baze hono ottór maze duk no faiba. Yián óilo de uggúa manúc zodi tuáñr life ottu, tuáñr zindigit zodi zaite goi sá de tákile, just be happy. Tuñí kucíye zaibolla ezazot do, permission do. Kiyólla zano né? Yián tuáñr life no, yián yágguar life, yágguar ekkán tuñí cúzuk do. Hondilla cúzuk de héngole yágguar zodi tuáñr zodi bála no lage de tákile, tuáñr loi ar zodi good feeling no goré de tákile, tuáñr loi ar zodi dreams ókkol no deké de tákile, yágguar zodi oinno mikká zodi mon za de tákile, just leave her. Just leave her. Tuñí yágguare cúzuk do, yágguar life hé nan. Yágguar life, tuñí zodi yágguare zodi bolazuri goró de tákile, yián tuáñr life banai feló de tuñí, yián tuáñr life no. Tuñí zodi híndilla báfo de tákile, yián tuñí bul buzar, yágguar life, yágguar zaite goi sá de, leave her. Eri di feló zogói. Tuáñttu ze báfi báfi are tuáñttu depression ot zagói foribó, yián to mui ki no buzám. Yágguar zindilla niki, yágguar life or decision yágguar loito diyo, tuñí yó dasse, tuáñr life or decision tuñí lo. Yágguar laburi ze tuáñttu depression ot zagói foribó, yágguar laburi tuáñttu suicide gorá foribó, yágguar laburi tuáñr life ore tuáñttu break gorí fela foribó. That's not. Yián híndilla no, tuáñttu zindigittu giyói deri. Buziba de giyói, somosya nai. Kiyólla zano, yián tuáñr life no. Yián yágguar life, tuáñr life or dikká gorí táki de buli tuáñttu break up enan fosno uçí eddo no aiyé. Mane sual oddo uçí no aiyé. Zodi híndilla sual uçí aiyé de tákile oddo, tuñí dasse ki goríbolla kucíc goró. Buziba de, yián tuáñr life no, yágguar life de tálla zar goi de. Tuñí zodi hé hotágan zodi mani loi faijjó de tákile, tuñí break up ói baze zibonor maze tension or maze, depression or maze dasse zibonor maze no foriba. Ehón tuñí dasse yágguar tuáñr life ottu giyó, yágguar life ore cúndor goríbolla. Ehón tuñí zodi tuáñr life ore zodi elomelo gorí feló de tákile, mane dirty gorí feló de tákile, hósara gorí feló de tákile, yián tuñí tuáñr zindigire tuñí ki goijjó manot de, marum goijjó manot de. So please, zodi se zaito sá de tákile zaito do, tuáñr life ottu, yián yágguar life, yágguar zindilla goríbo goró goi, nizor ekkán buddí bade, yágguar life de tálla yágguar life ore cúndor goitte giyé deri. I think I am not perfect for her. Añí dasse híballa perfect no de tálla dasse híba giyói deri. Híndilla ekkán zodi hotá mani loi faijjó de tákile, tuñí break up ói baze zibonor maze duk no faiba. Ta hás gorí mor bái ain video eddur, video zodi bála lage tákile hámaka share gorí diba, ar notún ói tákile dasse page ore follow gorí diba. Incállah, añí dasse Jonnot bái onorar sáñte así. Onorattu ze hono depression or hotá añáre dasse WhatsApp ot aiyére onora foramorco loit fariba ze hono zagattu. To dua goijjó bái ain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.